Pusi ni, bune da pusi kai. Kone nuntu kese. Manja kone ade wali nuntu kese ke ni. Pusi ndai kese ku. Jara ra core, na lai rai kancaru ta be kon. Nasib, nasib. Nasi kodo dae. Kalau eka dulu kabune la ampara wiri mamena. Kau karai di jara na rai do. Kau karai do na rai da. Inai. Mparakoa ni jara co'o. De pusi ni. Poi kone wara ne'e ngolu jara. Jara de rai kencang. Rai kandake, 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 kepala kandake. De na rai kandake-kandake. Tila pua ka'ao na. Nuntu kese ndake kombi wara mpa dou ma mai tio na ma doho kese ake. Ndore-ndore itu. Wa'u na lain kone pusi ma ake. Pusi ma ake. Pusi. Maka ede pa ma pusi kai. Tiwara ma pusi ma dei woha. Di pusi kai ma dei woha. Parlu pusi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be. Be au, kacambe ke. Inae lukasanda, lukasanda, lu salah, salah. Astagfirullahaladzim. Rumah saya bersih. Keluar. Oh, iya. Duh, bisa ndak, bisa ndak? Sama. Kalau bawa sandal arah mana? Sana dulu ya. Iya. Iya. Ulang assalamualaikumnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, sopan. Lenga, nggahi pusing lah, oke. Pusing apa, side? De pusi ni, jara nahu kancaru do, kancaru da, kancaru lele. Ya, astaga. Jara co'o. Makanya ndak usah bermain begitu-gitu. Dia main begitu, co'o jara. Ndak usah bermain politik, ndak usah ikut itu jadi pendukung, ndak usah. Karena jara ede. Jara apa itu? Jara pacoa. Oh. Saya kira nomor 1, 2, 3. Sayang semuanya. Ede, bau. Sayang semuanya. Saya dengar tadi kok ngomel terus. Ngomel nih. Ngomel terus. Tua jara. Ndak boleh belajar gila. Banyak orang gila di luar. Ndak boleh. Kan kurang itu. Orang gila di luar banyak. Masih kurang. Ndak boleh. Ih, sudah tua ndak boleh belajar gila. Oh, nggak apa-apa. Kan waktu kecil nggak ada sekolah gila. Makanya setelah besar saya jadi gila. Belajar. Iya. Belajar. Ake nuntu kese. Nuntu kese ni pusi. Au ku pusing coba? Apa yang dipusingkan coba? Ede ni, kuda saya itu larinya Kuda terus? kencang. Rasa hatiku senang. Tetapi kancarunya yang banyak. Ake ku. Keluar jalur. Ake ku, gara-gara batu pe 1, 2, 3 ede, makanya ndak usah ikut. De lain 1, 2, 3, jara ka mboto. De mboto pa. Kombi jara ko kalah. Kok kalah. Astagfirullahaladzim. Kalah merah. Kalembo ade, kalembo ade. Dede. Sabar ya. Ya, tunggu 5 tahun lagi baru kita main. Main apa? Deh. Main voli. Main bal. Kan co'o jara de. Co'o jara dong. Nah, makanya, makanya. Ya. Dede. Oke. Iya. Au tujuan mai? Sebenarnya tujuan saya ke sini mau antarkan undangan. Undangan doa. Au cau uta ka? Hah? Uta janga, uta au cau, uta. Wara au cau jangko doho. Wara jangko doho. Undangan ka. Undangan ka. Undangan itu nanti kita makan di situ. Ede ni caru ni. Iya. Wara jangko. Makan undangan. Enak. Terus makan doa, segala doa, macam. Doa. Iya, doa nih. Oh, acara doa. Iya. Selamat lah, cau nikah. Hah? Dak, aku pengen nikah, Ki. De de de, undangan di dou ma nika. Undangan itu, undangan yang lain. Untuk undangan. Makannya ada. Oh, undangan yang lain. Iya. Oh, dou ma suna, berarti mboto ma suna ka. Di suna. Dompo. Ini undangan bukan yang begitu. Undangan au cau si nggomi wa'a nggomi ke? Astaga. Undangan dou ma nika lai. Undangan dou ma suna lai. Undangan doa, dou ma doa, nah, dou ma doa, dou ma doa, orang doa sekarang ini. Nah, dou ma doa, doa selamatan. Alhamdulillah. Ya, nah, selamatan hari jadi yang ke-21. Irae, 21, bro. Yo. Wara pura honggo, bro. De lain saya mah ini. Dia coba lain aja. Ake undangan wara, Pak, ake. Ya. Undangan, coba. Ya. Undangan. Undangan DMC. Oh. Caru kali. Astagfirullahaladzim. Nah, ntoi di MC ku. Hah? Nah, ntoi di MC ke. Ntoi de kan na biasa nahu pidato-pidato, MC-MC. Pala ake ntoi de, syukur de mai seleng. Wara piti na'e akan ni. Astaga, pusing. MC ka de, de, de. De akan de pusing kan ti wara piti wa'ur ku acara. Ake undangan MC aka bersih doang. Terus? Bersih acara suna, acara dou ma nika, mboto pala acara unda Pak RT ke ni, ake undangan MC wali, aduh, caru e. DMC, DMC itu undangan, iya, undangan yang lain, Pak RT. Cuman undangan, kita duduk di sana nanti, kita enak-enak makan. Duduk, kalau rumah anda ketutup, iya. Harus duduk tak kedapat. Lain di pidato, di sana bukan pidato. De di MC re? MC nahu ni? De lain ni. Ah? Ake lain, undangan radio, Pak, ake. Radio nahu tu ke de radio. Inae, lain, lain MC ma pidato-pidato de, lain. Kicen nahu. Bisa ja pidato ita re. Iya, pa nanti piti ke. Undangan piti, undangan au ke. De. Ana dahu. Oh, wara isin. Iya, wara isin. Ede. Wara isin pala. Alhamdulillah, wara isin pala re. De undang, baca, Pak RT. Baca, baca dulu, baca makanya. Ina. Nahu romo ke. Buka dulu undangan itu. Baca, dibaca makanya. Baca, lai. Dibaca. Coba baca ka tada, ha, baca. Nah, coba. Undangan. Bisa baca apa ndak? Undangan tio ni. Undangan runa we. Wara undangan. Wara piti. Oh, de taho. Coba dong. Itu ni. Oh, gitu. Di samping nahu MC ta, kau tugas wali nahu. Alai. Ala au, ala uta. Lain MC, lain. Nah, au ku. Cuman kita disuruh di sana duduk makan enak. Di rumah lain saja. MC. Nah. Udah, iyo, MC, makanya MC, MC. Daripada ngomel-ngomel sini ndak ada apa-apanya. Aka doho ngaha caru. Ngaha caru. Iyo. Taho. Uta segala macam ada nih. Di undangan awal ini. Oke, ake mboto undangan wa'a aka ke. Ake undangan ru'u dou ke. Untuk orang lain juga. Oh. Iyo. Jadi banyak yang diundang? Banyak yang diundang. Itu makanya selain dari Pak RT, yang lain juga ada undangannya. Oh, begitu acara itu. Iyo, makanya. Untuk yang hadir undangannya siapa saja? Sih banyak sekali. Siapa aja, siapa aja? Iya. Wara Hami, wara Dola. Oh, Semai. Semai wara deh. Oh. Iyo, wara Jefo. Jefo ada semua. Iyo, ada semua. Ah, syukur. Iya. Makanya datang dia. Hah? Datang ya. Datang. Jam berapa besok, kapan? Besok nih. Besok. Besok jam 9 pagi. Jam 9 pagi. Iya. Saya masih tidur jam 9 pagi. Bangun cepat nih makanya. Kan mau makan enak kan. Bagaimana? Jam 8 tuh istri pertama. Terus? Jam 9 istri kelima. Astaga. Belum lagi kedua, ketiga. Gimana kamu tuh? Nggak bisa diistirahatkan dulu istri itu. Nggak, jadwalnya begitu. Oh, bawa istrinya sudah, bawa istrinya ke sana. Kelima-limanya itu? Iya, bawa. Habis dong punya orang itu. Nggak apa-apa, banyak, banyak persediaan, banyak kok. Oh, banyak, iya, banyak, banyak. Iya, nggak apa-apa, banyak. Cara makannya banyak. Iya. Banyak kok. Oke lah. Oke. Udah acara undangan lah. Nah. Kabar si dia gimana? Alhamdulillah, ya sehat. Sehat. Ya, cuman kurang beruntung. Kenapa? Kalah. Kalah. Ini ikut politik juga ya? Jangan kasih tahu orang ya. Hah? Jangan kasih tahu orang. Udah didengar sama orang? Nggak ada yang dengar, nggak ada orang dengar itu, nggak ada. Nggak ada tetangga yang dengar? Nggak ada yang dengar kok. Nggak ada. Oh. Iya, nggak ada yang dengar. Itu ada penonton. Iya. Eh, nggak dia dengar? Dia nggak dengar. Nggak dengar. Dia dengar. Oh. Iya. Terus gimana? Ya. Gimana? Saya dukung tuh nomor 1. Nomor 1? Iya. Terus? Kalah. Yang kalah? Yang menang itu. Nomor 4? Nomor 4 yang menang. Oh, makanya jangan main politik. Saya tuh bukan politik. Kuda yang dimaksudkan itu adalah kuda pacuan. Astaga. Gitu. Saya kira itu jara itu yang itu. Oh, caleg? Iyo. Tidak, saya tidak mau main caleg-calegan. Saya main cawe-cawean. Dapat uang kalau main cawe-cawean tuh? Menghabiskan uang dan tenaga. Oh, nggak untuk apa? Dia namanya hobi. Oh, gitu. Oh, saya kira dapat uang cawe-cawe itu ya. Kan banyak cewek-cewek di sana itu. Oh, gitu. Iya. Shh. Banyak sama istri saya lima orang. Cewek-cewek tuh main cewek. Iya. Au? Tio Siro. Au? Kalau saya lihat pinggangnya ti wa'u re ni. Minum. Lima. Lima istrinya ndak mampu. Minum. Minum apa? Minum obat. Oh, obat kuat. Iya. Buatan sendiri. Apa namanya? Susu. Terus? Telur. Oh, madu Bima. Alhamdulillah. Bisa saya pesan satu? Hah? Satu botol. Satu botol. Ya. 200 ribu. Eh, ya nggak apa-apa harganya segitu. Yang penting kuat aja ya. Kuat aja. Ya, emangnya yang penting si dia berapa istrinya? Tiga. Tiga. Tiga aja. Iya. 10 gitu loh. Nggak kuat kasih makan. Kasih makan. Ya cari dong. Makannya dicari. Cari makan. Makannya susah yang begitu-gitu. Cari, ketemu makan. Begitu, jangan diam. Alhamdulillah, ya. Eh, saya ini banyak sekali undangan yang saya mau bawa ini. Ya. Terus mau ke mana sekarang? Mau pergi ya, antar orang, antarkan orang. Tadi naik apa? Jalan kaki. Jalan kaki. Yo. Aduh, kasihan jalan kaki, jalan kaki. Makanya, ya. Lain kali kalau masuk rumah saya, jangan pakai san. Apa kalau gitu? Jangan pakai san. Kan rumah saya bersih. Oh, pakai sandal. Iya, jangan pakai sandal. Alhamdulillah. Simpan di luar itu sandal. Oh, iya, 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 iya. Sana, jauhan. Oh, iya. Ya? Iya, iya, kalau gitu dah. Saya pamit dulu ya. Ini undangan banyak saya yang mau saya antarkan ya. Oh, oke, gitu. Ya, terima kasih ya, terima kasih ya. Oke, ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bor kari wekin. Akan nggomi assalamualaikum, ake assalamualaikum wali. Wa'u we. Nama anu wa. Maki ade. Urlao masak. Ira, sabua si tiwara, maka tiwara, ira, maki ade. Dulu ta ake undangan la do'a, undangan MC nggahin ke. Undangan do'a, nahu di do'a, undangan la nika, nahu di nika nahu wali kai. Wih, ini kali pala nika nahu. Wih, ti ca'uku. Undangan do'a, Pak. Undangan do'a, undangan MC, ede pa ngawa. Lo undangan sunakan de. Undangan nika ti ca'u ni, ke nika deka doro. Ca'u ke para maki ade re. Ma maru. Ira. Maki ade jabu de kejaran ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam DMC People. Saya Suslida, dengarkan terus radio kesayangan kita semua dan pantau terus beranda Facebooknya. Maju terus, Planet DMC. Planet DMC 102,4 FM. The Power Music Station. Hei, lagi ngayalin apa sih? Ih, ngagetin aja deh. Mikirin apa sih? Ini loh, barang online yang aku pesan dari 2 minggu yang lalu belum nyampe juga, bete deh. Ih, ngapain belanja online? Nggak takut resiko? Kalau barangnya KW gimana? Habisnya mau beli di mana coba? Kamu, di Kota Bima ini ada loh toko yang menjual barang elektronik. Mana lengkap, harganya juga super murah. Hah? Emang ada? Serius? Makanya, jangan jadi anak rumahan mulu. Cari saja toko Harapan Baru Elektronik di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi yang satu jalur dengan Hotel Lambitu. Oh, yang di area Pasar Senggol itu? Nah, di sana kamu akan mendapatkan barang elektronik yang lengkap dengan kualitas bagus serta harga yang super murah. Pastinya, kita akan dilayani sepenuh hati. Jadi yuk, kita ke sana beli barang. Boleh. Ya, bagi Anda yang membutuhkan barang elektronik, segera kunjungi toko elektronik Harapan Baru yang menyediakan barang elektronik seperti TV, parabola, AC, speaker, ampli untuk walet, wireless speaker, corong, mic untuk masjid, amplifier, mesin cuci, kulkas, kipas angin, exhaust fan, jam tembok. Juga menjual peralatan dapur seperti kompor gas, magic com, blender, dispenser, oven, box freezer, parut kelapa, peralatan listrik, spring bed, spon Inoac, sponji, dan spon biasa. Juga melayani isi ulang voucher parabola. Toko elektronik Harapan Baru beralamat di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi, depan Toko Muda Mudi, Toko Metro atau Toko Baju, satu jalur dengan Hotel Lambitu dan Hotel Lila Graha. Atau Anda bisa langsung menghubungi Abah Munadi atau Umi Malika di 0822 3716 6194. Bisa juga menghubungi Abah Alun di 0823 5907 8098. Toko elektronik Harapan Baru, harapannya orang Bima. Soal harga, bisa nego. Ahai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam DMC People. Saya Anggun Bima, dengarkan terus radio kesayangan kita semua, Planet DMC FM. Dan pantau terus beranda Facebooknya. Sukses dan jaya terus buat Planet DMC. Planet DMC, 102,4 FM. The Power Music Station. Nahu ke ulang tahun hari ya, senake ke. Ulang tahun, Cok? De ulang tahun nahu ni. Ede. Masa? De iyo ni, ale be ku Dedi ke ale. Oh, Dedi re. Dia laki Dedi ke? Eh, ake ku Dedi re. Dedi! Oh, Dedi! Tak buka. Maru ku buka. Maru sa so benar. Dedi, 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 Dedi re. Ana durhaka nggomi ke? Dedi, Dedi, ou kai Dedi. Biasa. Dedi, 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 Dedi be wali ncau-ncau. Au ncau Dedi nggomi ke? Biasa ou kai Dedi ma ntoi. Parete. Oh, parete. De, labo ana re ou kai Dedi. Ulang ni. Nah, oke, tabura. Bau Dedi kaina? Tabora parete ni. Loa ou kai bahasa Inggris ngara amamu. De, harus ou kai Dedi ni. Anak zaman now au ke. Zaman now harus ou kai Dedi. Dedi wali kepala, ndak? De iyo ni. Dou barat berarti. Maru nahu ke ke. De pa. Nahu ke samaru, nggomi kone da maru ini mpuru wura setengah. Tu kana'e lokomu, ngaha ncau ti bae warana, di wi'i kone ari rau lako ke. Kone na'e jopo ma ndake. Ana Dedi, oh, na Dedi ma be pa ka na'e loko ndake ke. Ana si, weiku pade. Eh, wati loa ringa, lenga, kana'e wali eli de. Alum nahu ke lima na. Lima? Ake weiku upa. Oh, weiku upa. Ina de tantu ku ore wei ita ni. Bade wali nggomi pande tetena di ama nggomi cas mana ore. Lako ma. Irae, nuntu cas au wali cas e, au si cas re? Kau tiba-tiba au ada cas de. Cas apa ni? Aina ipi naru e, mada ke ni ulang tahun sampai kali ke. Wali. De anniversary mada ni, anniversary ku. Muhammad, tai na wara angi labo la Seri wali ke, Ruma e. Bau na angi kai la Seri wali? Labo bune ai nde nggahi mai wa'a ana arina la Wati. Bune ai nde la Tina. Wa'a de la Fatima. La Rina, de pila mpuru mbuana batu nahu ke. Aduh, mancara mena kau. Pokoknya nahu ti satuju nggomi ne'e angi labo la Seri aka si. Ti satuju nata pala raiku. La Seri ma gangga hangga ede. La do Flore ka ma gangga honggo ka. Eh, mancara kau. Ade we, mana angi la Seri wali re. Anniversary re. Seri, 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 dere dere de ma nggahi bale asa. Ndake si. Eh, cau, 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 cau. Dedi doho wa'u. Doho ita, doho ita. Doho wa'u ku, Dedi. Doho wa'u lah. Ndake si, Dedi. Dedi, ita ke dolo kau si, Dedi. Ngarana anniversary re ulang tahun mada, Dedi, si, loa kau ulang tahun, Dedi. Eh, ede taho da satuju nahu re ni, au recemu la Seri re. Ale, wakan tahu la Seri re, la Seri re ana la Mina ka re. La Mina ka honggo wa'u da taho ndi eda. Ma gangga honggo ma ca'u ntau ana gangga honggo. Ina e, ti taho na'mu ne'e angi la Seri de, na gangga honggona. Lain, lain, lalu, Parete. Apa lo, besi bale asana la Seri de. Wa'ura wara la Wati, taho la Wati re. Kemudian nggomi maimu ulu wa'a la Tina. Ake wa'a la Seri wali. De mu iyo rau. Parete. La Seri wali. Parete, kade'e wa'u, kade'e wa'u. Lain la Seri, laina ne'e angi la Seri. Cou ku? Anniversary re, ulang tahun. La ade. Wa'ura la Ani wali. Aku ke batum sa nggomi. Nggomi wa'a la Ani wali. Ake wa'a la Seri wali. Ndake si. Ta bune si? Ringa kataho nuntu mada re. Au si, ne, no, no. Wati, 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 wati ne'e-ne'e. Oh, na'e mada, oh, na'e. Oh, na'e, oh. Iyo, ya, au si? Ndake si, ringa kataho nuntu mada ke. Anniversary re ulang tahun mada, au, hari jadi mada re. Ita ma kana'e mada ke, bune si, wara si mada ke. Jadi, nggomi wa'ura ndadi ke, wa'ura na'e dou ke, tapi na'e mpore na'e. De ede ni. Wa'ura jadi. Ede hari jadi mada re. Ulang-ulang. Ndak usah diulang-ulang. Ulang apa lagi? Ulang, ndak usah ulang. Kamu sudah jadi ke, na'e mpore ma ke. Na'e mpore ede. Iyo, na'e mpore ede. Ba au? Ba apa ra mbei ba nahu ngahamu. Ama sidi, ama rai, ama mbia ngaha jago, ngaha oha, ngaha uwi, ngaha segala macam, ngaha lu'u sara'a ta ake. De ama kampung ake, de kombi wara isina buaya ra kodok ra hanu isina kena. Ngaha kantu'u ede, da ulang si, ndak usah ulang, ndak usah ulang, ndak usah ulang. Mas. Ndak usah ulang. Masuk au ncau. Eh, masuk, keluar, keluar. Keluar, keluar, keluar kamu. Nggomi wa'a wali la au kande? Ndake si. Lain la Ani, Dedi. Lain la Ani, Parete. Oh, Dedi, Dedi, Dedi. Nggomi re ma ake ke la Roma wali. Roma wali Ani. Eh, saria dalam video Oma nuntu labo la Oma ke rahina. Oh, nggomi Oma. Iyo. Oma de, de, la Ani re, Ani re done. Nah, iyo, la Indonesia. Ita singkal ka au. De pala Seri ede pa. Iyo, la Seri. Ai, wa'a la Ani, Ani wa'a Seri. Taho tu cam na. Au, anniversary. Ringa kataho wa'u pu nuntu mada, Dedi. Hari jadi. Ulang tahun. Pas nggana kaina. Oh, nggana. Iyo. Ulang wali nggana. Laina ulang. Ini ndai acara. Ti warana inana ke wala alif Flore. Allah. Ulang wali. Ulang, oh, kabune ke demi amba, oh, iya. Laina au inana, Parete. Dedi, oh, wawancara. Nah, telepon doho dou ka. Iyo. Inan, kan? Berarti laina. Nah, enggak, nah. Laina, lain. Eh, Fatimah e, mai. De ncara wali, ncara kau ita re, ndake si. Ede mau ina de ulang, uga de tulang. Lain, lain. Itu makanya. Kete wa'u, kete penjelasan. Nah, kete wa'upu. Kete wasiat. Mada ke, kan warna e ke. Tapi warna itu nempore makin. Iyo, maksudnya mada ke. Anniversary bahasa Inggris. Ringa kataho, saba, saba wa'u, saba wa'u. Saba wa'u. Iya, Honda. Wati. Iya, Honda. De au, iya, Honda lao aka bengke, de tiwara kunci Inggris, anae, ta rake. De nggomi pikir ruma, nahu ke pusing, eda mejar kempare. Cengang har kalor. Ngaha kalo, ngaha kalo, ngaha kalo. Ngaha kalo lako ke tu, kone kalo ngahan lako ke. Ngaha, de fikir na seri de, fikir na seri. Fikir na seri. Lako. Te kabune, oh, nggahi ina, udah la Gaga uga. Langu pangaha nae, langu pangaha le flore de do usi nangka. Oh, ca araku. Dasar guna. Loa kau jan untuk mada ni sato'i. Ingat kataho. Aja baka amam rindu. Dedi. Mada ke ulang tahun. De ede tahu ulang ede, de cam nau re. De. Maksud mada ke katu'u acara di rumah mada ke. Oh, acara au? De acara syukuran ni. Oh, do'a-do'a doho ke. Loa do'a ni, pala ou pu lenga mada ake ke, mada ou lenga ke. Oh. Iyo, ne acara si ulang tahun, weli weapu janga puru kombi. Uta puru kombi, ede si. Oh. Setiap pangaha. Boy, berarti loa kau ro, lo ko tahu mada kalau lo ko loa kai ita. Kita ambil dosa. Maku weha pa ma ndai ku. Nonta pa ndawi kalo ko ndawi nggomi ndadi de. Raja cadan ndadi spa nggomi de laku. Cas, cas kabune? De ti cas HP ni, na made si baterai de cas. Oh, made si HP? Cas. Cas. Oh, lo ke barasi aki? Hah? Oh, lo ke barasi aki? Cas. Toto itu. Iya, kalau ba bune si cerita na ndadi kai mada ke nggahi lenga re harus cas. Cas re bune si, cas ede re? Cas ede re. Yo, yo. Cas ede re. Oh, HP ma iha. HP mpoi baterai. Iyo. Cas ede re. Oh, ndede, HP ma iha di cas. Cas ni. Oh, de nggahi lenga re. Cas re amangadi hade lampu, nggori ede aka kama ndede hade lampu, ede ngaran cas ni. Cas ede re hade lampu, kalau kulu baterai ka. Au ede? Kalau kaloa si taroa si baterai ka na sato'i lu'u na de. Oh, ndede wali. Pala bune loa ku wara ana nggahi wara mada e, harus cas. Nahu inam kun tau nggana ni ndok na. Ma nggana nahu cas pa wa'u. Ndede wali ta. Dia ni inam aka ku ni. Dedi, Dedi, kapoda mada neni, ne ke katu'u poda acara si Dedi, acara ulang tahun mada. Katu'u ti bune katu'u, pala piti akhir nuntumu. Bune ku wara piti ta kone sato'i, ndadi masa parete ti wara kone piti ro. Ti wara di ina ake sabune kone ake. Eh, ake pala ke wi'i kam nahu. Sabune wara ke ni? Ndene ncihi pake ana sakidi nggomi. Coba tio. Sakidi na ncihi pake de. De undangan ake, Dedi. Mada baca undangan. Mada baca wa'u. De undangan ede. De amplop piti MC. Oh, de undangan dalam rangka ulang tahun DMC. Eh, de nah MC pa re. Lain, ncara kau ita lalo. Ncara kau. Anak sekolah dulu ka aku nggahi Inggris, nggahi au ncau. De ede ni, Dedi, de ndake. Kan ulang tahun DMC ke, de kasama lalo mada ke ni. Ulang tahun ta aka lalo daripada rusa piti ni. Bune? Ulang ta aka. De iyo ni, hemas to'i loa ku. Rusa piti mboto. De, ya. De nggahi lalo pa ni. Ngala pedoakan. Nah kan MC. De apa? MC wali tu, kuna aku undangan dari MC, aku undangan. Eh, mai, ele. Bune wali si ake ke di Topa Manjaro. Ake ke. Au topa ka ede wali nggomi re? De topa ni itam sara itam doloka au ni, maksudnya ake ke amplop undangan. Undangan dalam rangka anniversary. Ede si. Iya. Ai, ti ne'e pehela seri, seri gaga ti, Cak. Lain. Halo, baru seri gaga wali. Lain seri gaga. De seri gaga. Acara ulang tahun ke, ulang tahun. De nggahi dou ma wa'a kande wara piti ta dei ndede ke, wara piti pita ke ke. Ndede. Iyo, ndake si. Ita ke lao aka acara DMC. Iya. Ake si undangan ita, lain ndadi MC ita, ngara tahi di acara ka DMC. DMC. Iya. Iyo. Maksudnya ta ake ita diundang, doho aka acara ka, ngaha-ngaha puru ndede uta janga, ufi tiup lilin, ufi kue tar, ede ngaran acara ulang tahun DMC. Eh, ulang tahun gendong doho. Lain ndadi MC. Main ndake. Ya, ndake ufi kue tar wali. Ndake, ufi. Kabune ku ta, ndake, oke. Parete, kedep kere. De ake ufi ta wali kan, iyo. Kabune ufi? Iya, ta. Pet, dia udah mada ke. Ndake lenga. Mau jelaskan kataho lenga. Ake ke. Na kapusing ade ku nonton acara DT ke. Ulang tahun DMC. Oh iya, DMC, iya, nah, iya. Lain lah MC, lain lah. De, urung aka doho kande. Ulang tahun. Tuh, kebai. Iya. Wara amplop, piti, ke undangan de. Ita ke, iya. Di lao ta aka la doa, la doa, amin, amin. Ndede ngaha, iyo. Lah. Iyo, di rece ngaha ta aka ka, ede laina. Di lao MC. Ndake si, Dedi. Ede mai kai mada ke, acara ulang tahun kan. Nah, sekalian lalo loa ake ke. Hemat-hemat, wati loa sa piti ita ke. Kandiha lalo acara. Kandiha, pala wati setuju nggomi mau ulang ede sih. Ulang ke bune? Berarti ulang. Hari ulang tahun mada. Ulang wali. Hari ndadi mada. Ndadi wali. Tipu ndadi nggomi ke. Ya. Tipu ndadi ke. Wa'ura ndadi si, wa'ura ndadi ke. Wa'ura ndadi pore gaga. Umpano gaga, oke, dor gaga. Dor gaga akena. Wara-wara akena. Wara-wara be wali. Be wali wara. Wara-wara, ke, ke, ke. Loko be wali. Be wali wara. Iya, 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 wara edi na. Serah, wara-wara serah. Ede ni. Ede inti. Ndak ede, da, karabis. Nggak kelenga. Tuh, tuh, ade. Kayaknya ti loa, iyo, ti loa ka ao. Setengah mati nuntu la sabe nggomi, he. Iyo. Pusing nah orang ringan. Iya, jadi. Nggomi ade ni. Ma wa'a la Tina, ma wa'a la Ani, ma wa'a Seri. Ake Seri, konek tak tuta, aku mau lagi cukup nggomi ma wa'a Ani, angi lo Ani. Iya ra. Bersia, iya ra. Seri tahu Seri, iya ra. Gangga. Iya, po tapi nahu wati setuju kena angi lo Seri Gangga ede. Iya ra. Dedi, mada ke iti na ou lenga ke, Dedi e. Mada ou lenga acara kandiha mada ke, ulang tahun mada ke. Aina fiki wali la Seri ra au ncau re. De au kai di Seri. Wati, ncau. Tete. Wara dou ne'emu ulu. Iya. La Seri? Hah? Seri? Ede dou ne'e kinto mada ni, la Seri re. Dou ne'e kinto mada. Au Gangga dene katahu sa. Wati Gangga na. Inae, sampo dekan honggo na, na kau. Oh, iya, ke. Na ki. Isu peni'u, lu pun lepe. Lepe isu. Jadi ma lepe na ti kau la Seri ka. Mama. Ede. Mama wea. Mama wea. Pokoknya, na kelenga. Susah nuntu lo diri. Iyo, gitu, iya. Ta kapoda lalo. Pusing, nah, dou ne'e mada wa'a, mada wa'a acara pede re. Ha, mada wa'a acara, eda angi lo ita, ede ngarana la Seri, lain, anniversary. Anniversary re, ulang tahun mada. Ede, loa ka ao. Mada ke ne'e lao wa'u ou lenga ke. Kombi dengar lagi. Mada ke ne'e lao ou lenga ke, dalam rangka ulang tahun mada, lao ulang tahun DMC. Loa ka ao? Bune ku rangka wali, Ruma e. Rangka ka bune ku, nah, ma caru bodi, ake mena bodi nggomi. Pusing na lenga. Rangka re. Pusing na lenga. Mada, mada, mada. Pusing na lenga. Iya, maru, maru sanawa ra, Dedi e, maru sanawa pede re. Maru ra, maru ita, maru ra. Maru. Maru ra. Maru ra. Kanari nahu, nahu hengge di. Maru ra. Maru, maru. Maru ra. Maru sanawa. Maru sanawa ra. Maru ra. Antari, Mbak, ya. Maru, maru. Ire. Ire. Maru. Maru. Dou made ra au na we. Wati kau maru, kau maru. Kau maru. Maru. Ni na bobo. Oh, ni. Ana mina na maru ni. Oh. Ni na pun na maru. Eh, Kombi, Dedi e, mada kala wa'u salam. Udah malam. Maru ra. Assalamualaikum. Salam. Ire. Pusing oke. Nana sambea magri, asar, isa ore. Kan da otu sambea kota do. Tahan nu kena hawa der. Padahal nahu ke di MC re. Wara piti na, nuntu makalai na wa'a ku la Seri dou ne'e, ndede da ca'u ke nahu ke na ngango ina ka. La Seri Gangga ti ca'una. De wa'a la Ani. Ma ulu re wati, eka bune kena ke, siwe ncau si ma wa'a dambe to'i e. Usi mam la sambia, iti ruba, aku na hotel, pusing rasa dos ba hotel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam DMC People. Saya Anggun Bima, dengarkan terus radio kesayangan kita semua, Planet DMC FM. Dan pantau terus beranda Facebooknya. Sukses dan jaya terus buat Planet DMC. Planet DMC 102,4 FM. The Power Station. Hei, lagi ngayalin apa sih? Ih, ngagetin aja deh. Mikirin apa sih? Ini loh, barang online yang aku pesan dari dua minggu yang lalu, belum nyampe juga, bete deh. Ih, ngapain belanja online? Nggak takut resiko? Kalau barangnya KW gimana? Habisnya mau beli di mana coba? Kamu, di Kota Bima ini ada loh toko yang menjual barang elektronik. Mana lengkap, harganya juga super murah. Hah? Emang ada? Serius? Makanya, jangan jadi anak rumahan mulu. Cari saja toko Harapan Baru Elektronik di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi yang satu jalur dengan Hotel Lambitu. Oh, yang di area Pasar Senggol itu? Nah, di sana kamu akan mendapatkan barang elektronik yang lengkap dengan kualitas bagus serta harga yang super murah. Pastinya, kita akan dilayani sepenuh hati. Jadi yuk, kita ke sana beli barang. Boleh, ayo. Ya, bagi Anda yang membutuhkan barang elektronik, segera kunjungi toko elektronik Harapan Baru yang menyediakan barang elektronik seperti TV, parabola, AC, speaker, ampli untuk walet, wireless speaker, corong, mic untuk masjid, amplifier, mesin cuci, kulkas, kipas angin, exhaust fan, jam tembok. Juga menjual peralatan dapur seperti kompor gas, magicom, blender, dispenser, oven, box freezer, parut kelapa, peralatan listrik, spring bed, spon Inoac, sponji, dan spon biasa. Juga melayani isi ulang voucher parabola. Toko elektronik Harapan Baru beralamat di Jalan Sumbawa, samping Bakso Dewi, depan Toko Muda Mudi, Toko Metro atau toko baju, satu jalur dengan Hotel Lambitu dan Hotel Lila Graha. Atau Anda bisa langsung menghubungi Aba Munadi atau Umi Malika di 0822 3716 6194. Bisa juga menghubungi Aba Alun di 0823 5907 8098. Toko elektronik Harapan Baru. Harapannya orang Bima. Soal harga, bisa nego. Ahai. Oke, Bapak Ibu tamu undangan yang sama-sama kami hormati, selanjutnya kita akan hadirkan dua orang sahabat terbaiknya DMC. Ada Mbak Niar dan juga Mbak Yuyun. Ya, ini yang selalu membersamai bersama DMC pada hari ini dan sampai seterusnya. Kemudian, untuk selanjutnya kita akan saksikan bersama. Inilah acara yang ditunggu-tunggu. Anniversary 21 tahun DMC FM. Acara apa ini? Acara ulang tahun ya? Cou ke? Deti, Deti, Deti. Sini, Deti. Deti. Kau ndak di ke? Ndak boleh gitu. Orang tua ini. Kau ndak di. Acara au ake ke? Undangan MC yang kemarin. Ni kenapa nama MC kata lain MC? Undang dong. Nah, oke. Dalam rangka au, ake tahu, mai serah, ake serah lagi. Nah, undangan dua, oke. Undangan DMC, lain, lain MC. MC be ke, ni kenapa undangan? Coba mai. Mai makan ini. Santai, coba undang, oke. Mada doho ke, wara undangan. Ndadi, wara acara ulang tahun, nggahi ke acara ulang tahun DMC. Oh. Kebetulan mada ro ke anniversary ku. Anniversary, wa'am, yang tetap do, weh. Dia kan. Cinta. Wara. Kede, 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 kede. Jelaskan, Bang. Jelaskan. Nggahi ba al angin nggomi. Iyo, wara pea, wara pea. Betul, Pak Sri Gangga. Iyo, ndake. Ake ke. Ini salah paham ini, ini salah paham ini. Nggahi nggomi MC nahu. MC, MC nahu. Ake penonton ake, yang ngomong yang ini. Ndake si. Mada doho ke. Ya, mada doho ke kebetulan wara undangan, raka pu Deti ke. Ya. Deti ke nggahina ti badena ulang tahun, ti bade anniversary. Makanya wa'a kai mada ke loaku loa ka au si ake ke dalam rangka ulang tahun DMC P. Oh. DMC. Iya. Iya. Kecewa. DM C. Saya ma wa'a undangan ede ni. Oh, iya, nah, DMC. Pakai anu. Macam-macam kita undangan ede. De kan kai DMC, nah DMC. Bau MC kai dou ede? Lain MC. Lain MC menunjuk dia lain. Ngarana DMC. Ah, ede ku ma ncihi re. DMC. Iyo, cara kau bisa. Lain, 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 lain. Midi wa'u, midi wa'u. Midi wa'u. Ita sodi la Sri kan? Sri. Sodi la Sri. Sri Gangga. Aku Sri Gangga. Aku Sri. Aku Sri. Aku Sri. Itu kan harus Gangga. De wati Gangga na Sri ni de. Gangga si Sri re, ede ku. Ini, Dik. Gangga ni dede, ti loa ka dede ni. Bune, bune, bune? Bune, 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 bune? Setuju ita, setuju ita? Setuju. Bune ulang tahun mata, ulang tahun mata. Ulang tahun ake ni, pila tahun? Iyo ni, harus sama-sama. Oh, ndede. Iya. Kan ndede sama-sama kita ucapkan. Iya. Oke. Pakai kata sekali akhir. Iya, iya. Ayo. Iya. Mada nggahi happy anniversary DMC FM 21, ita doho dijawab kai DMC oke, oke, oke. Oke. Iya. Siap, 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 siap. Sri lah, Sri lah. Sri lah, Sri lah. Be la Ani, be la Ani, be la Ani? Aka, Ani. Be la Ani re? Aka. Be la Ani re? Iya. Ani lah, Sri lah, batu re. Oh, Barca. Bela Batu, Bela Batu, Bela Batu. Ede tiwara lewati. Ake ku Sri Gangga re. Ma ne'e kai mada re. Iyo ni Sri Gangga ede ni. Cak, udah Sri tahu aku ngomong. Setuju ta re? Setuju. Alhamdulillah. Iya. Mai fokus. Yo, aja, aja. Mai, mai, mai. Iya, pe si mada akande, au di pe mada akande? Oke, oke. Oke. Iya, oke, oke, oke. Coba ulang, coba. Ulang, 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 ulang. Contoh, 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 contoh. Iya. Happy anniversary DMC 21 tahun. Oke, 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 oke. Sekali lagi kok gini. Ayo, sekali, sekali, sekali. Iya. Sekali rendah. Iya, pakai dua kali. Dua kali. Iya, ayo, ayo, ayo. Baik. Ulang, ulang. Karena itu Elisri. Oke. La Ani, kena Ani, Ani, kena Elisri. Iya. Happy anniversary DMC FM 21 tahun. Oke, oke, oke. Ya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Ini, nanti bau gini. 21. Oh, asik. Wah, ini. Hati-hati. Mama panen nang. Om, om, pa, pa, ketahu, om. Pa, pa, ketahu. Itu story lah, lepas ni. Pala serah lo, kai. Mati lo, iya, iya. Planet DMC 102,4 FM. The Power Music Station.